بسم الله الرحمن الرحيم. ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް. މަރުޙަބާ ވަޒީރު. އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލަކީ، ކުރީސްގެ ސަރުކާރުން ބާ ދޮންފަނުގަ ފަށާފައިވާ ފެނާ ނަރުދަމާގެ މަސައްކަތް ހުއްޓި، އަދި އެ މަސައްކަތުގެ އާރްއޯ ޕްލާންޓް، އެޑްމިން ބިލްޑިން އަދި ޕަމްޕް ސްޓޭޝަންތަކުގެ މަސައްކަތް ނުފެށި ހުއްޓިފާ ވަނީ ކީއްވެގެންތޯ؟ އަދި މަސައްކަތް ފެށި ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ދެވޭނީ ކޮން ދުވަހަކުންތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު. އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު ކުރެއްވި ސުވާލަށް ޖަވާބު ދެއްވުމަށް މިނިސްޓަރަށް އަޅުގަނޑު ފުރުސަތު އަރުވަން. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ގަވާއިދުގެ 83 ވަނަ މާއްދާގެ ށަވިޔަނީގެ ދަށުން މިނިސްޓަރަށް ޖަވާބު ދެއްވުމަށް 7 މިނެޓުގެ ފުރުސަތު ލިބިވަޑައިގަންނަވާނެ. ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި ރައީސް، ޝުކުރިއްޔާ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު. މިއަދު މި ކުރެވުނު ސުވާލަކީ، ބާ ދޮންފަނުގެ ފެނާ ނަރުދަމާގެ ނިޒާމް ގާއިމް ކުރުމަށް ސަރުކާރުން ފަށާފާ މަޝްރޫއު މިހާރު ހުއްޓިފަ އޮތް މައްސަލަޔާ އެ ކުރިއަށް ގެންދިއުމާ ގުޅޭގޮތުން ހުށަހަޅާފައި ސުވާލެއް. އާދެ، މި މަޝްރޫއުގަ ސޮއިކުރެފަ ވަނީ 29 ޑިސެމްބަރު 2021ގަ. މަސައްކަތް ހަވާލުކުރެފަ ވަނީ ފެނަކަޔާ 540 ދުވަސް ތެރޭގަ ނިންމުމަށް. މަސައްކަތުގެ އަގަކީ 42 މިލިއަން ރުފިޔާ. ޕްރޮޖެކްޓް ނިންމަން ކަނޑައަޅާފައި އޮތް ތާރީހަކީ 22 ޖޫން 2023. މަސައްކަތް ބާ ދޮންފަނުގެ ފެނާ ނަރުދަމާގެ ނިޒާމް ގާއިމްކުރުން މަޝްރޫއު، އޭރުގެ މިނިސްޓްރީ އޮފް ނެޝަނަލް ޕްލޭނިން އެންޑް ހައުސިން އިންފްރާސްޓްރަކްޗާއާ ފެނަކަޔާ ސޮއިކުރެވިގެން ކުރިއަށް ދިޔަ މަޝްރޫއު. އެހެން އެހެން ނަމަވެސް، 2023 ވަނަ އަހަރު ޖުލައި މަހުން ފެށިގެން މަޝްރޫއުގެ މަސައްކަތްތައް ލަސްވެ، ކުރިއަށް ނުގޮސް ގިނަ ދުވަސްތަކެއް ވަމުންދާތީއާ، މަޝްރޫއުގެ މަސައްކަތް ނިމޭނެ ކަމުގެ އެއްވެސް ޔަގީންކަމެއް ނެތުމުން، މާލިއްޔަތު ގަވާއިދުގެ 10.49 ވަނަ މާއްދާގެ ދަށުން 13 ޖޫން 2024ގަ ވަނީ މި އެއްބަސްވުން ބާތިލް ކުރެވިފަ. އެއާއެއްކޮށް، މި މަޝްރޫއު ނުނިމިހުރި މަސައްކަތް މާލެ ވޯޓާ އެންޑް ސުވަރޭޖް ކޮމްޕެނީ، އެމްޑަބްލިއުއެސްސީއާ ޑައިރެކްޓް އެވޯޑް ކޮށްގެން ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށް ޓެންޑާ ބޯޑަށް މިހާރު ވަނީ ފޮނުވިފަ. މި އަދި ނުނިމިހުރި މަސައްކަތް އެމްޑަބްލިއުއެސްސީއިން ނިންމުމަށް ހުށަހަޅާފައި ވަނީ 720 ދުވަސް. މި މިނިސްޓްރީގެ އަމާޒަކީ މިވެނި މިދެންނެވި މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ މަސައްކަތް ނިންމާ ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ފޯރުކޮށްދިނުން. މިހާތަނަށް ކުރެފައިވާ މަސައްކަތަށް ބަލާއިރުގަ، އާރްއޯ ބިލްޑިންގްގެ 49% މަސައްކަތް ނިމިފަ، ސުވަ ނެޓްވޯކްގެ 66%، އަދި ވޯޓަރ ޑިސްޓްރިބިއުޝަން ނެޓްވޯކްގެ 54%. ދެން ބާކީ ހުރި އެއްވެސް މަސައްކަތެއް ކުރިއަކަށް ނުދޭ. އެހެންވީމަ ސަރުކާރުން ފެނަކަޔަކީ މިކަހަލަ ޕްރޮޖެކްޓް ހިންގާނެ ކޮންޓްރެކްޓަރަކަށް ނުވާތީއާ، ޚިދުމަތް ފޯރުކޮށްދޭ ސަރވިސް ޕްރޮވައިޑާއަކަށް ވާތީ ސަރުކާރުން ނިންމީ އެ ޕްރޮޖެކްޓް މަސައްކަތް އެގޮތަށް ހަވާލުކޮށްފަ ފެނަކަ ހަވާލުކޮށް ހުރިހާ މަޝްރޫއުތަކެއް ކޮންޓްރެކްޓް ބާތިލް ކުރުމަށްފަހުގަ، އެމްޑަބްލިއުއެސްސީއާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން، ޑައިރެކްޓް ނެގޯސިއޭޝަންގެ ތެރެއިން އެމްޑަބްލިއުއެސްސީއާ ހަވާލުކޮށް ކުރިއަށް ގެންދިއުން. އަޅުގަނޑުމެން މި އުއްމީދު ކުރަނީ، މާ ލަސްތަކެއް ނުވެ، މި މަސް ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން އެވޯޑް ކުރެވި ކޮންޓްރެކްޓް ހަވާލު ކުރާނެ ކަމަށް. އަޅުގަނޑުމެން ޓެންޑާ ބޯޑާއެކު މަޝްވަރާ ކުރަމުން މިދަނީ ވީހާވެސް އަވަހަކަށް އެވޯޑް ކުރުމަށް. އެވޯޑް ކުރެވުނުހާ އަވަހަކަށް ސޮއިކޮށްގެން މަސައްކަތް ފެށުމުގެ ކަންތައްތައް ކުރިއަށް ގެންދެވެން. ސަރުކާރުން ކޮންމެހެން ވެސް އަސާސީ ހިދުމަތްތައް ފޯރުކޮށްދިނުމަކީ ވަރަށް ބޮޑަށް އިސްކަމެއް ދޭކަމަކަށްވާތީ، ފެނާ ނަރުދަމާގެ އެއްވެސް މަޝްރޫއެއް، އެއްވެސް ރަށެއްގެ މި ހިދުމަތް ނުލިބިހުރި އެއްވެސް ރަށެއްގެ މަޝްރޫއެއް އަޅުގަނޑުމެން ހުއްޓާލާ ނޫނީ މަޑުޖައްސާލާކަށް ނުތިބޭނަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ވީހާވެސް އަވަހަކަށް މަޝްރޫއުތައް ފަށާ ރައްޔިތުންނަށް ހިދުމަތް ފޯރުކޮށްދިނުމަކީ ސަރުކާރުން އެންމެ ބޮޑު އިސްކަން ދޭ އެއްކަންތައް. އެ ވާހަކަ ދަންނަވަން. ޝުކުރިއްޔާ.